Lain di kedau, Bang, mengjual ke Magicom ino. Tegeliak mak di kedau duit, Magicom jual, piro Magicom ino? Walau peripang depo jugo ino. Magicom di kedau, Bang, mengjual ke. Di kedau kan jual ke Magicom ino jeno. Jual ni raga balai. Jual piro Magicom ino? Yo sebab kan mapang kuak kito nuo, nuo lah, olah nang depo. 75, dijual 75. Yo kak lawang tu, mano depo? Yo rasa raga balau. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yo nyak. Kuak lagei, punyo kuak. Bang, jual Magicom, woi, lah kong depo. Acak pakai tipu gaweh. Astagfirullahalazim. Ya, ya. Kuak puasa gaweh. Astagfirullahalazim. Nyo Magicom, Magicom kak jual. Jual piro jeno? 75. Jual 75. Astagfirullahalazim. Ya, anak sultan. Anak sultan.